Koweshkoodwaa e-nbwaachejig. Gwaya yaa shkwaandeming. Nda noondwaan shkwaandem titaagaans. Nda zhaa shkwaandeming. Nda saaknaan shkwaandem. Miigwech bi-zhaayin niin endaang. Daga biindigen. Aawan nishin waabminaa. Daga biindigen biindig. Daga giiskan gda makzinan. Bgidnishin wii-naadmoonaa. Daga madbin. Daga madbin maanpii. Daga zhitmaadzin wii-mino-zhishnin. Maanda aawan abiwigamig. Gda basgendaan na gaanan niibiishaaboo? Gda basgendaan na gaanan makadewaaboo? Niin ga-biidoon gaanan miijim. Daga baabiichgen maanpii. Maanda giin. Aaniish na giin? Aaniish na gda giizhgak? Giin na gii-bi-zhaa daabaaning? Midaabaangwang na gii-nishisno? Akina gegoo na nishin? Daga nwebshinan. Daapnan wii-piichtaayin. Ambe giigdodaa de-mnik. Niin nda gchi-nendam e-yaayin maanpii. Maanda aawan e-mino-giizhgak. Maanda niibiishaaboo gizhaagmide. Daga aangwaabzin. Maanda gda minikwaajigan. Maanda gda naagan. Daga gju maaba wiishkaban bkwezhigan. Ngii-zhitoon maanda endaayaang. Gda basgendaan na? Nda bagosendam gda basgendaan. Bgidnishin wii-naadmaa geyaabi. Daga yaan geyaabi gaanan. Miigwech gii-bi-zhaayin. Ngii-yaan e-mino-zhiwebak. Gii-gchi-nishin gii-waabminaa. Daga bi-nbwaachen miinwaa. Niin ga-maajiinin shkwaandeming. Naagdawendan ni-giiweyin. Ga-waabmin miinwaa wiiba.